ว่านหยังเจ้าหลาน ว่านหยัง ช้างผสมโขงครับ ช้างผสมโขง มันเป็นสรรพคุณหยังว่านอันนี้ มหาเสน่ห์ครับ มหาเสน่ห์ ผู้สาวรักผู้สาวหลงบ่ มา ผู้สาวรักผู้สาวหลง ติดต่องาน ติดต่อ โอ้ ผู้รักผู้ใหญ่อุดเอ็นดู ผู้รักผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์เอ็นดู ก็คือลุงเอ็นดูผมนี่ล่ะ บ่ โอ้ เดี๋ยวนี้แต่ก็ภาษาบ้านเฮาก็ว่านมหาเสน่ห์แหละเนาะ ครับ ว่านมหานิยม นี่ โอ้ อันนี้ผมเอาหาเมื่อให้ปลูกเด้อนี่ บ่ โอ้ เมื่อปลูกแล้วก็อย่าบอกใครได้ โอ้ มันสิเหี่ย บ่ โอ้ ครับ เวลาปลูกกะให้ตั้งไว้แบบนี้ อย่าหุ้ม อย่าเทดินหุ้มแบบนี้ได้ มันสิเน่า บ่ ให้มันตั้งอยู่ในขี้ดินแบบนี้ โคโลแบบนี้ แล้วก็อาศัยว่าใส่ดินทรายหลายๆ มันบ่มักซุ่มเพิ่นนี่ บ่ มันบ่มักดินเหนียว บ่มักดินแบบนั้น มันอยากอันนะ มันอยากเน่า ครับ ถ้าดินทรายเนี่ยมันสิงาม แต่ว่าต้องรดน้ำดูดู รดน้ำซุมื้อ รดน้ำ โอ้ สองมื้อ สามมื้อ เทื่อหนึ่งก็ได้ มันคือว่ามีสองชื่อบ่ ว่านชื่อหยังก็ชื่อเพิ่น พญาเทครัว พญาเทครัว ช้างผสมโขง ช้างผสมโขง กับอีกอันหนึ่ง ผมตั้งให้ชื่ออีกอันหนึ่ง ตั้งใหม่ได้อันนี้ ว่านมหาเสน่ห์บ่ บ่ แม่น มีเท่าใดกูกินเบิด บ่ โอ้ มีเท่าใดกูกินเบิด เอา เออ เอา เอา มา มา คลิป อย่าเอายาวหลายลุง บ่ โอ้ เออ เอาคลิปสั้นเด้ เอาคลิป เอาแต่คลิปยาว โอ้ โอ้ย หลานชายให้ หางไม้มหาเสน่ห์พี่น้อง นี่คักแท้ๆ มื้อผู้ เพิ่นดังไฟไล่ยุงได้มื้อนี้ มาบริเวณ อันสวนเพิ่นพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้หลายแท้ อันต้นหางไม้หรือว่าสมุนไพร อันบ้านนอกบ้านนาเฮานี่ นี่ของเจ้าหลานมีได้ นี่ มีหลายชื่อ ต้นไม้เพิ่นนี่ครับ เพิ่นผู้ข้าเชิญเว้า ต้นนั้นสมุนไพรมหาเสน่ห์ ต้นสมุนไพรมหานิยม นี่ผู้ข้าตั้งชื่อให้ได้ นี่ มื้อนี้หลานชายเอาให้พี่น้องนี่ นี่เด้อ ต้นสมุนไพรมหานิยม หรือว่าต้นสมุนไพรเสน่ห์แหละ นี่ นี่ หาก็ให้เห็นได้ เจ้าหลานเอามาให้เบิ่งให้ชม นี่ก็คือ สมุนไพรเสียงยะเสียงยาม